Giti kia ngavana aja Meru na tigiti ya kiama kia DCP. Mithika Linturi ni atirimanite na agwati mbaru bawe nja kwawe a Mwamba, ni aria ethiritwe akiringira ndebe, niki niwe ukubwira kujukia giti kiu, akiromba Ameru kumwigika. Nyumene ni akinyite ntere cia Imenti, na aria kiri rwaria rwawe onekete kumeneria thirikari ya Rais Ruto, ni aithukirite CS Ruku na kuuga ni mwana mono gisiasa na Rais Ruto kakumutumira. Mutugi Kare ni akurikithia. Hapa Mwamba, hapa Igembe South, mnasemaje? Ati mnasemaje? Ni Mithika Linturi akiariria akari ba Mwamba Igembe, na kinya ari kumau ariunga ntere cia Kiamuri kiri macindano ja ndwimbo ja kanisa cia Kathoriki ndina ria Central Imenti. Mithika uria kiri ndwaria ciawe ethirite athuri mono ni Waziri Geoffrey Ruku, akiuga niwe ukwathurana kirima agitumerwa ni Rais William Ruto. Akiuga Ruto nuko uriritwe kirima nikio kiamutwikirie mutongeria wa mugongo siasene nthiru. William Ruto oere president nontu wa kirima arakugwatanira. Mwiku, Mwembu na Mumiru bagwatanirite ha? Kura yetu turekira antu ha? Ara raisi. Riu thaa ii atwakira ndabu na atuthukia. Riu ariua atuma mpakathi nkombo emathugania yewe igwitwa Ruku, ati ya Meru yange itwira batu twathukane na Iku. Twathukane Mount Kenya West. Ati batwi tutakata Mount Kenya na shoka. Ndaburia antu betu, Mukalenjini na Mwiku akaria nuumba kwibua? Mwikamba akaria wa mwibwa note mwibwa. Mwembu akaria ukaibwa. So no mutanocia kiri batwi i Mukalenjini kana ni Mwiku? I Mukalenjini kana i Mwembu? Sasa anatuambia nini? Nkuruki Linturi neerite Waziri Ruku noka Rais Ruto akumutumira kenda akathurana na antu ba kirima, na akiuga muthiene akamata mutharaba juu wenka. Wewe Ruku, wewe. Wewe Ruku, nikwambie tukiwa hapa. Wewe ni mtoto sana katika siasa ya Kenya hii. Uuni ndari kuo na nikueleze. Rais Ruto anakutumia ukosane na ndugu zako, uharibie watu majina, utachomeka vindole. Akachoma e? Achoma e? Linturi nkuruki naugite we arenda kuthurwa ngavana wa Meru kenda agacokia heshima ria Meru. Na nkuruki akiuga ari mwaria na mutongeria wa Meru, atitikiria Ruku eja kugaukania kaunti iji. Meru ni agirwe nthoni. Wameru tumekosewa heshima. Na mimi nawaomba, kinya ontu nkuromba itikikia ngavana, na buntetherie, nataka kurudisha heshima ya Meru nyumbani. Indi nyonthe nkubwira tucokie heshima na nkubucokeria nkatho nontu William Ruto aturitire nguo, atwaibisha, enga Mithika, enga Gachagua, enga Muturi, antu baa bonthe bamutwirite kura ara president. Alituletea aibu na akatutokea heshima. Antu boka lau ibatuthikire kiunu. Ibatuthikire ii? Sasa mimi nikiwa Mmeru na msemaji na kiongozi Meru, kura 800,000, muntu o kura 44, antu betu mbitikirie, batu atutawale Meru? Tomba gwitikiria bou? Ati anakuja naongezwa na wabunge wetu? Ati akiwaonyesha hapa, ati anatutusi, atupotoshe? It will not happen during my watch. It will not happen. Kama nyinyi tuko hapa na tunakaa chini na tunaongea, and we are telling them, William Ruto, the writing is on the wall. Mene, mene, tekeri, peres. Muthiene Linturi netite na mbere kuromba mwingi kuringa kura ya kwania Rais William Ruto mwankene jwa 2027. Na tunakwambia, tarehe 10 mwezi wa 8 ni one term. Ama ni nini? Ama ni nini? Kasongo ni one term? Aishie Sugoi? One term? Hapa Central Imenti? Nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.